Saluton, mia kara amiko, kiel fartas? Saluton el tuta mondo, mia kara amiko, bonan tagon, mia kara amiko. En mia lando, mia kara amiko, la lando, la Aceh, ĉi tie, la estas la pasaporto, insultas la monon, atendas kiel la islamo en Aceh estas granda, mi ĝuste ne respektas por la ĝin. Poste la viro ĉi tie, la islamo viro, islamo ĝamaah, en la muka islamo lernejo, en Banda Aceh, en la granda Aceh, ĉi tie, amiko, ĝuste ne respektas por la granda amiko, estas la tre, tre, estas la Wahabio en la lando, ne, estas la mi ne respektas por la Wahabio, atendas, apenas, vojaĝas en mia urbo Aceh, estas la, en mia urbo Aceh, Podo, estas la Agustina Wajo, amiko, estas la Drani, estas la tre, tre bona amiko ĉi tie, ĝuste ne respektas por la Wahabio, venas en mia urbo, lando Meko, lando Aceh. Dankon por vidi, ĝis la revido, ĝis.